براہوئی اکیڈمی اوستہ محمد برانچ کے زیر اہتمام پریس کلب اوستہ محمد میں اہم اجلاس منعقد ہوا، جس کی صدارت براہوئی اکیڈمی پاکستان کے مرکزی چیئرمین پروفیسر ڈاکٹر سوسن براہوئی نے کی۔ اس موقع پر پروفیسر ڈاکٹر سوسن براہوئی، سردار محمد جان پندرانی و دیگر نے وش نیوز سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ اینو نن کہ ننا دا مچی نم داڑے خنرے، اصل ٹی ننا براہوئی اکیڈمی نا مختلف برانچ آک مریرہ، تو اوفتے ٹی انت ئس کہ ننا ممبر آک مریرہ، اوفتا انت ئس خواست آک مریرہ، ننا دفتر آتا انت ئس خواست آک مریرہ، ہمو علاقہ ٹی براہوئی ادب، براہوئی زبان، براہوئی کلچر نا حوالہ ٹی انت ئس خواست آک مریرہ، نن کانہ اوفتے ایڈریس کینہ، اوفتے ہرنہ، ولدا اوفتے کنسیڈر کینہ، او ہرنہ کہ ادبی بنیاد آتیا تینا ادارہ نا بنیاد آ او ہمو مسئلہ غاتے نن حل کین۔ ننا اینو براہوئی اکیڈمی نا چیئرمین پروفیسر ڈاکٹر عبدالقیوم سوسن صاحب، فنانس سیکرٹری زاہد براہوئی صاحب، ایلو سنگت آک داڑے خاص کر بسر اوستہ محمد برانچ آ براہوئی اکیڈمی آ ہرا براہوئی ادب نا، براہوئی اکیڈمی نا زی آ ہرا کاریم کو دافتا جاچ ہلنگ کہ، براہوئی اکیڈمی نا مستقل طریقہ اٹ کاریم کننگ کن سنگت آتان گڑاس مشاورت ہلنگ کہ اور اوفتے کاریم کننگ کہ سرپند کننگ کہ بسر۔ منت۔ الرحیم۔ اول تو نن نما شکریہ ادا کینہ کہ نم داڑے بسرے ننا حوصلہ افزائی کننگ کہ۔ ای شکریہ ادا کیوہ ڈاکٹر سوسن صاحب نا کہ ہرا کوئٹہ آن بسنے براہوئی ادب کہ، دا تینا براہوئی ادب نا زی آ اسہ ایلو تو مشورہ کرینو، عہدیدار آکو انت آکو اوفتا ثقافت کہ، اوفتا کتاب آتے کہ، شاعر آتے کہ، تینا مسئلہ آتے کہ کوئٹہ نا براہوئی اکیڈمی نا طرفان دافتا مسئلہ آتا بننگ کہ، حل کننگ کہ بسوسو۔ مقررین نے اس عزم کا اظہار کیا کہ براہوئی زبان و ثقافت کے فروغ، ادبی سرگرمیوں کے احیاء اور نوجوان نسل کی رہنمائی کے لیے اکیڈمی اپنا فعال کردار ادا کرتی رہے گی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ علی حسن بلوچ، وش نیوز، اوستہ محمد، بلوچستان۔